دیشب بر شام زدم مردم این زمونه، مسافری خسته منم، بی نام و بی نشونه. کبوتری خسته منم، دور و برش می‌گردم، دور و برش می‌گردم. همه مردم، همه همسایه‌ام هم حسود و بخیلن. ما که بیامدم لافتا خور تیر زنم، ای همسایه سه که اونجا با بالبام خودا شروع کرده به تیر زده. ساخ ساخ حسودا. شما حسودین همسایا. کبوتری خسته منم، دور و سرت می‌گردم، یا شیون ندارم، بگو به خدا چی کردم. شاید یه روزی آشنا دست منو بگیره، بره بپرسه حال دل، نذاره دل بمیره. چه کار می‌کنی گیله؟ چه کار می‌کنی؟ پیار خو بگردم، بالا لاف لغت نکنیم، لاف ته نبنم، دیگه اینجا بشینیم، ارو لاف. لاف ته چری تو پاره کردی؟ تو چری ای تیریش تیریش کردی؟ خو تیر می‌زنم. کسی لاف ترم تیر زده؟ پس بی‌بیم اینا چی تیر می‌زنن؟ آخ، نلیچه‌ها، بالشتا تیر می‌زنن، لاف کو تیر زده نمیشه. تو سه کو لاف ته نه، چوکه چوکه کردی، تیریش تیریش کردی. ای لاف ته خود منه. آ، باشه لاف ته خود تو. ام تکیه ده می‌ته چند دسته؟ گوش چوک کن، گوش کش. ها، زن کاکا دین اومد. آ، زن کاکا دین اومد، نلیچه‌ها خو تیر می‌زنه. بالیشتا خو تیر می‌زنه. خو نلیچه بالیشتا لاف ته پنبه نداره. آ، داره. بچه جو، این نمیشه تیر زده. این تیر زده نمیشه. پس اشته اینا پاک شه، اینا اشته دبل شه. آخ، اینو می‌شورم، با اینو وفتر می‌کنم، خوش می‌شه. تو چری تو ضد می‌کنی؟ این علی چی بوده که تو تیر زدی یا بالش چی بوده تیر زدی؟ چی می‌فهمیدم نه؟ تو سه کو آخه چه کار بکدی؟ تو سه کو، آخه جنس از می‌ته چندی هست خبر داری؟ با کجا تو ام پول بیار که برم تکیه بخرم وزیر چوکه تو پیان کنه؟ لاف ته نو نوانده بگیفتی پاره کردی. بابا، ای خنک می‌خوردم، اگر لرم بد باشه، مثل منگل وری تا صبح دومنو بیدم من. خوش شده بیدم، این نازکه. آ، بابا جان، همین رقم، این رقم لاف ته مینه دگه. این دبل نمیشه که این. خو زنکا که تیر می‌زنن، می‌تن. آ، زنکا که تیر می‌زنن، سه کو، که چی به تو می‌گم؟ همین نلیچه‌ها، بالشتا، اینا کد می‌کنن به هفته، یک دو روز به هفته باشه، بعد اینا تیر می‌زنن که سه کو خور ایت وا می‌شه. اینا ایت خور وا می‌کنه. بفهمیدی کو؟ این لافت آخه اینه و جون لافت نقطه مقبول اساس تیار کرده. تو سه کو که اینا چیکار کردی؟ پوره پوره کردی. اما حالا می لاف ته 2000 نمی‌دم به بازار. تو رو به این سرسفیدی‌ها کی آورده؟ به تو می‌ته کارو بکنی؟ من دیدم بی‌بیم تیر می‌زنه، من چی می‌فهمیدم دیگه؟ اگه می چیر وردیشون تیر زدن، من به تو نشون دهم که چی رقم تیر می‌زنم. عجب کار بی‌عقلی، چه ایسه بی‌عقلی تو؟ آنی، گوش کش. میگو تمام کارا دنیا رو بخدیشیم. یا الله، یا الله، این دیگه چی؟ بفرمایید. بفرما، بفرما. کار می‌کنیم اینجی. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبی، بخیری؟ خوبی. گله جان، اشتنی دو جو، جرم چند بخیری؟ چه کار می‌کنی اینجی؟ خدا می دومو تو دن غلغلای می‌کنم. تو سه کوی کارا زنکار ای لافت تریش تریش کرده که ای تیر می‌زنه. واه، واه، واه. تبریک مردم باشه. نلیچه بالشته تیر می‌زنه، لافت بگیفته، دو هزاری په لافت بگیفته خراب کرده. سه کو، این چه کار کرده؟ خب من دیگه اشتا جنجال نکنم خود ازی. مردم نلیچه تیر بزنن، بالشته ای لافت تیر بزنه. دو بار تو. آخر مردم لافت تیر نمی‌زنه، نلیچه. نلیچه، نلیچه، بالشته تیر بزنه. آخه تو ای لافت نوه تکه تکه کدی. تو کی گفته لافت تیر بزنه؟ خب خونک می‌خوردم، این نازک شده. گفتم، من دیدم بی‌بی می گاهی وقتی تیر می‌زنه. من مگر اینا رو پیش خو لافته بکندم، این گوشی رو گفته اینا تیر زنم که دبل شه، پاک شه. آره، لافته به خود تکه تکه تو سه کنی. خب شما تماشا کن که دوما شما چه کار کرده. دو هزاری په لافت سه کو چه کار کرده. 18 سال. هم 18 سال تا 12 چند فرق می‌کنه؟ پارسال بیاد من 18 سال. بابا تو آخه بعد این کار زلکای تو چه لافت تیر می‌زنی؟ واه، چی می‌گو تو؟ نه، نه، بی‌بی، همین لافت من تیر زنی، خونک می‌خورم. می‌گو تا تیاره. هم لافت تیر می‌زنم. من پیش این خسرو خان زمان به در کردی. بی با بیلا اگه نمزاد تا خبر کودی، آخه چه کار خوا کدن؟ حالا من چه کار کنم می؟ هم جواب مادر تو چی بودم؟ اونه، اونه سه کنم، امسال همسای من تیر می‌زنه. او لافت تیر نمی‌زنه، لافت للیچار تیر می‌زنه، قربان خدا شم. وای، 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 وای. می‌کنی تو؟ ما عقل من نمی‌کشه از عرب پیار. ای وای، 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 وای. ما از عرب پیاره می‌تونم. لافت نوی تکه تکه که از دیگه عرب تیر می‌زنه. پیار می‌تی چی دیدی؟ پیار تو دیوانه می‌دن، گو. مادر تو دیوانه می‌ده که خون بی خان افتاده. که تو سعی نمی‌کنی به حال روزگار لافت، ای برادر، ای برادر، سعی کن که چی تیار کنی. اول آسته‌تر گپ زنیم. بیا مردن خیر ده، کاری که بشوده، بشوده ده، گله کنی را دیورده. یاری بکن. باور کنی مجا خوب یاد بیاد کنه. هر کس باشه و جا خوب یاد دادم بیاد، تو سعی کن ای جلالا. شما سعی کنید. خیر ده، حالا بشوده، کاری که بشود، بشود. خوب تو تماشا کن. کاری که بشود، بشود. خدا ناسه می چور بچلی بم شونه ازی. میگم آخه ما به دیدن تو آمدیم، تو قدی ما گرد اختلاط کو، صحبت کو. ایله کو دیگه چیز دانه. سلام بابا، اشتنه؟ و علیکم. خوبه؟ چیکار کنم بابا؟ این بعد دری جا از اینا خوش کردی، اینا بکنم. بابا یک دقیقه، شما یک سکن چی می‌گم بابا؟ من می‌فهم که به پول می‌ای. نه بابا، دیگه هر دم که برای پول نمیام. چی می‌ای بابا؟ بله، شما کجکی وردن بیارن که صباح بخیر گوسفند خود می‌کشیم. خب مادر که بگو زنگ زنه دیگه، ببر در بیاره گیلک. سکن بابا. همودا ما با کجکی زنگ زدیم. با کجکی زنگ زدیم، گفتم وخی بیا، گوشی گیلک از پیش بستون. گیلک گپ زد خود مادر من، میگه چی گپه که شما هر دم زنگ می‌زنین که بیا به اینجا، اینجا نی عروسی، یعنی دیگه هر دم هم کار نداشته باشین، زنگ زدیم که بیا اینجا، برات دیق شدیم. یک روز، دو روز، همه هر روز زنگ می‌زنین بیایه. نقدشتن، گفتن نمی‌خوزن که. کی بگو؟ یا مو گیلک. گیلک، تمام. تا کی فردا برای یک زنگ دیگه هم بزنی. برو خود تو برا دیگه. من برو. خب از اون من خودی گپ بزنه، بال ما برم برا، می‌خوزن کور بیارم. برو، برا، خواه کنم میره. همون ساده که نمی‌خوزه، ما یک دفعه شما بریم پیشی او. هم صباح بخیر ما بکشیم گوسفنده. خب تو برو. ما هرچی زنگ زدم، نقدش داره، پیار میگه تو برو. تو برو، تو به درس به رو زنگ، مدت زنگ در نقدش دار. ها، خب بگفتم، میگه چی گپ کار شما زنگ می‌زنین که وخی بیا، وخی بیا. خب، آسمان که به زمین نمیاد، یک بار تو برو دیگه. حالا اونجا گفت، اونجا خوشحال شد که آخر نقد پس چی و دید چی، خلاص. تو نه رانی من میرم. بابا نه، که زنگ، 10 دفعه زنگ زد، بابا نمی‌گذاره اور بیایه. خب برو گوشی بیا که من زنگ زنم. من چی می‌گم، بابا من چی می‌گم؟ خاله باب یک قدم راه تو هم در سرای بریم. می‌گذارن کجکی خود خبر دارن بیاره. از دروغ 100 دفعه زنگ زنیم بی‌فایده. ببینی سفید، من برم. میرم خوبه. بعد چی؟ تو پیار ما بچه تو. بابا، شما نمی‌فهم. خب دست من چی خوردم؟ شما پیار نکردم. تا دست شما می‌گذاره که بیارم. نه، ما دیگه گاد گوش که شما من برفتم. بس دیگه. چوب کنم، برم به رادیو. من باید یک کار می‌کنم و مدام گور و پیار کنم که بره با پیار پیش ما دیق می‌شه. کجکی، تی شو بابا دیگه، چیکار می‌کنی تو دیگه؟ یک چادری داری و تا سر خو برین دیگه. سلام. تی شو که دیر شد، بیار جو. میگم، کوکو جیگر. بله. همین نمیشه که چند شب دیگه پسونتر بیایم ببریم؟ این هر دم آدم دخترشم بدخلق هم می‌شه. همین گیلک هم مونده، هلاک میره، میایه که ساگو میگه کودم دار، ما هیچی بروی شما چیزی گفته نمی‌تونم، پیار خوب گردون دیگه. همین کار بشه که اقلاً همین چند شب هم خونه بمونه، هم پیشی خود بتونه زندگی کنه دیگه. نه که هر شب خدا بگه که من میرم بخونه. یعنی منظور شما اینه که هر دم آدم به خونه پیر مادر نره، ها؟ ها دیگه. راست می‌گه، من هم وقت خود بگیره. من به ای گپ شما موافقم دیگه، گپی نه، من خوش ندارم که دختر هر دم هر دم وقت بیایه به خونه پیار و مادر دیگه دنبال خو پرته کنه. به خاطر از این کمی گوسفندک لندی داریم. از این گوسفندک لندی کرمای بکشیم. مادر دیگه برو دخترک ما بیار که بم گلی ما ته نمیره. بمی خاطر ما برادر جان بودم. خود ما خوش ندارم با برکو. بمی سعی کنن ما کجا بودم برادر. می‌فهم کوکو دیگه، ما به جواب شما چیزی گفته نمی‌تونم. حالا که اجازه نه. وار دارم ببرند، ولی پیره چی، بابا، چه کار می‌کنی تو دختر؟ خبر کن، من کار دارم. آخه تو یک چادری داری، ساق می‌کنی. جفت کوشن داری و پاک می‌کنی. وقت داری، وقتی بداشو. آه، خوبه. هن بداشو. ما رفتن دیگه. خیر بینی. رفتیم. ببخشین دیگه، این کار است. ببخشین دیگه، ما دو کار بشه که الان گیلک هم بکنه به داد نشه. به امان خدا. به امان. خوش آمدید. خوش آمدید. تو سه کو دکه دختر نداره، هر دم، هر دم می‌خواد می‌ره. ما دختر خو می‌بره که چیکار فلان و بیمدان، کوکو یالا کند، ما دیگه بگذار اقلاً 4 روز مو خدمت کنه دیگه. با تو سه که همه زنی جمعه دختر خوردش، هم زن روی عرق نکرد که. بیاین شما زن شو هم برین خودمون. یک تکلیف در روی ما را که می‌کردی که گوسفند لند خو می‌کشی. عجب، دیگه که دختر نداره که، دیگه تو دختر داری؟ بابا! کی بود؟ نه. آخه پیار ولا چهار کجا شدم؟ پیار نه، بدم دکونه برو جو. ها، بدم دکونه تا میایم ولی.